Ӟечбуресь, эшъёс! Умоесь, гажано телевизор учкисьёс! Чырткемесь! 21-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын «Элькуновидение» конкурслэн концерт люкетэз ортчиз. 19 коллективъёс но нимысьтыз кырӟасьёс пыриськизы таяз аре вожвылъяськонэ. Вал пӧлазы арысь аре пыриськисьёсыз но, соос но тулкымъяськизы. Нош мар веранэз нырысьсэ пыриськисьёс сярысь, ой-ой-ой, мар вал отын? Но зэмзэ вераса, та нуналэ тулкымъяськоно луиз милемлы но, радъясьёслы но, куно таӵеез ӧй вал на ай. Чапак та нуналэ, ну, пурак «Аксион» вадьсын шуыны луоз, асьсэлэсь возьматонзэс чектӥзы, калыклы возьматӥзы. Вылӥ пилотажъя «Русские витязи» группаысь самолётъёс. Лыктӥзы соосты учкыны, яке «Элькуновидение» лыктыны вал-а со. Быдэс шаерысьтымы калык люкаськиз кадь, тымиськиз машинаосын тымет дурысь вань ульчаос но, трамвайёс но мырдэм но кызьы ветлӥзы. Конкурсамы но лыктӥсьёс пробкаосы ӝутӥзы шуыны луоз, соин ик конкурсмес 40 минутлы беромыса кутсконо луиз. Ачим пыдын лыктӥ «Аксион» дворецозь, ну, мар монэ веранэз, кивалтӥсьёс но, тодӥсько, машинаостэс аналтыса, кытчы ке кельтыса, пыдын лыктӥзы адӟыны та яркыт ужрадмес. Но лыктӥзы. Но лыктӥзы. Ну, кинлы ӧз кылды вуыны «Элькуновидение» конкурслэн концерт люкетаз, али дэмласько катанчи сьӧры вуылыны, шӧдыны, шӧмъяны, кыӵе мылкыдъёс пӧръязы «Элькуновидение» конкурсын. «Элькуновидение» вожвылъяськон кутскон азьпалан ик сцена котырын сюлмаськон мылкыд пӧръя ни вал. Татын кузё ужрадлэн валтӥсь режиссёрез Павел Поздеев. Нош концерт дыръя сое уд адӟы ни, кыӵе ке но сэргын пуке, тулкымъяське, чакла. Со шекъёсты уг яраты, ваньмыз ӝот-ӝот луыны кулэ. Репетициын артистъёс но Павел Поздеевлэн тулкымъяськоназ ик ӧй кыльы. Микрофонъёс, крезьгур инструментъёс, фонограмма, тыл, экранысь видеосурет кырӟасьлы могӟетъёс кылдытыны кулэ ӧвӧл. Нош со сцена вылын артистлэн быгатонлыкъёсыз сяна валтӥсез луэ. «Элькуновидение» 2017-тӥ ӝуатэ чибориё тылъёссэ. Сцена вылэ потыны дасясько элькунысьтымы сяна бускель Бигер улосысь 19 артистъёс. Туэ но вожвылъяськон ӝуатоз удмурт кизилиосты. Котькуд ар «Элькуновидениез» усьтэ кылем арын вормемъёс. Кылем арын со луоз Пичи Пурга ёрос. Со Игорь Петров но Андрей Байсаров. О, чапак лыктэ Игорь Петров. Игорь, ӟечбур, кызьы озьы кылӥды-а, мар-а вераськеме? Кылӥ вераськемды, чырткемесь, эшъёс. Ну, туннэ тон, Игорь, малы ке но сцена вылэ огнад, кытын Андреед? Ну, эшме таяз арын командировке келязы ужезъя, соин со таӵе шулдыр учыре ӧз быгаты пырыны, соин мон огнам таяз кырӟай. Игорь, нош вера ай, вот кылем арын тӥ вормиды, со вормонэн тӥляд йылпумъяськиз, оло, сыӵе артист луон сюресты, яке азинтӥды-а? Ну, честно, тазьы верало, наверно, ми шек бадӟым артистъёс ӧвӧл, вот, со сюресэ, как бы, стараемся, наверно, пырытэк, может, но милям асьмелэн ужмы туж ӵем, но то, что ми тазьы быгатӥм асьмедыз возьматыны быгатӥм, то и обычно адямиос гинэ но быгато кырӟаны шуыса, таӵе шулдыр, таӵе умой программе пырыны. Соин кин тани мылкыдыз вань, тани пиналъёс, тани кинлэн сыӵе мылкыдыз кырӟаны вань, соин мед мынозы, мед асьсэдыз возьматозы, мед чебер кырӟанъёс гожъялозы. Вот, сыӵе программа со понна ик поттэмын. Ну, Андрейлы салам. Обязательно. Андрей, салам. Да. Сцена вылын быгатонлыкъёссэс возьматӥзы пӧртэм удысын ужасьёс. Кезысь фермер Сергей Ефремов таӵе бадӟым сцена вылын нырысьсэ. Сергей, вералэ ай, туэ ю-тысьты удалтӥз-а? Ну, мынам ӝыныез удалтӥз, ӝыныез ӧз удалты. Ӝыныез мынам йыды кизи но, мынам котгес музъемъёсты, йыды гинэ вал. Октыса но уд вуттэ-а? Октӥ, просто урожайность лябыт вал, а тӥни чабей чебер вал. Ну, озьыен кырӟам но потэ, о? Кырӟам, кӧня ке мешать каре ик фермерствоын ужаны, всё равно кык уж лэсьтыны уг лу. Либо отын, либо татын. Ну, вроде кырӟам но потэ бен. Кырӟанды мар сярысь? Сяська ныл, со... Яратон дыр, озьы-а? Яратон. В первую очередь яратон, милям всё улон сыӵе. Сяська нылды вӧзады артэ сылэ кадь? Бен, татын. Туэ вал, кылем аре вал. Серебряный. Кылем аре вал. Ой, ӟечкыласько, ӟечкыласько. Мар мон, датамы вал ни. Улӥськом вроде. Куинь, да. Юн, чебересь пинал, визьмоесь пиналъёс. Да, визьмоесь пиналъёс. Бен. Туж сюлмаськид-а Сергей понна кулиса сьӧрын? Мон, наверно, больше, чем Сергей, переживать карисько. Пыр. Первый выступлениез понна, нылы понна но мон сомында переживать ӧй кары, ӵош кырӟазы. Ну, не ӵош, а одӥг концертын, кӧня Сергей понна. Палляны уз-а кошкы, вуоз-а тактаз, в общем. Озьы фермер ужзэ но чакласькоды-а? Бен, сыре, кытын юрттоно, инна айда, и сразу ужаськом ӵош. Мон машина колёсаме вошъясько, со миське. Ӵош. Озьы ми лэсьтӥськом. Нырысьсэ «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськиз Вотка кар. Со анаеныз нылыз Любовь Иванова но Лариса Загуляева. Кырӟанды дась вал ни-а, яке нимысьтыз кылдытоно луиз-а? Кырӟанмы дась вал ни, ми трос кырӟаськомы, Вотка карын трос мероприятиос ортчыло. «Гуждор», «Жингырты, удмурт кырӟан». Вот сыӵе праздникъёсы ми пыриськиськом асьмелэн кырӟанъёсынымы. Мам, кыӵе анайдылэн кырӟанъёсыз, вот маин соос кыско, маин солэн особенный? Ну, анайлэн кырӟанъёсыз больше, наверно, дор палась, тани гурт сярысь. Таиз кырӟанмы и та шур сярысь, и та ылмаз сярысь. Вова, зэм-а, сюан шудом? Зэм, сюан шудӥм, туж усто пӧрмиз кадь, но озьы ке но малпасько, учкозы ни учкисьёс, мар вералозы, берло тодом, тау бадӟым. Нош зэмзэ ке? Зэмзэ ке. Сюан сярысь мар. Маркародной ярам ни, сюан ке, сюан мед луоз ни. Соизлы но тау. Ну, кызьы сомында адямиос люканы быгатӥд? А, ук, туж капчиен лыктӥськод адями но, вераськиськод но, адями соглаш шуэ ке, ми туж шумпотӥськом сое пумитаны, котьку яратӥськом адямиосын вераськыны. Вот озьы. Кин кырӟанзэ гожтӥз? Гожтӥз кырӟанзэ, крезьгурзэ Влад Андреев, нош кылъёссэ ӵошен гожтӥмы, уртче-валче. Озьы. Удалтӥз-а, быгатӥд-а? Ну, пӧрмиз кадь малпасько, малпанмы уг тодӥськы, берло адӟом ни, кызьы мар луоз. Огназ кырӟаз вить Сергейёс пӧлысь Сергей Ватяков. Сергей, тон туэ нырысьсэ огнад сцена вылэ потӥд, нош кытын ньылез Сергейёсыд? Кызьы соос асьсэос шуизы, милям, пе, дедовщина, мын, пе, огнад выступать ты. Тазьы луиз. Сьӧрад но ӧз лыктэ-а? Мар? Сьӧрад висьыны но ӧз лыктэ-а? Лыктӥзы, кытын ке но татын огез вал, мукетъёсыз ужало, ӧз быгатэ лыктыны. Ну, кызьы малпаськод, туэ кыӵе достойной-а тынад, кызьы шуод, артистъёс татын? Вань, вань. Вань, сыӵеез но вань. Вавож мыным яратӥз туж зол. Табере Сарапул али тоже умой сыӵе кырӟан со, задушевнойгес. Сюлмам прям пыре. Кылем арын Шаркан ёрос понна сцена вылэ потаз Павел Смирнов. Нош туэ со сцена вылэ потэ Сарапул ёрос понна. Малы меда озьы, аслэсьтыз ик юалом. Паша, кылем арын вал Шаркан, нош туэ Сарапул. Озьы пӧрмиз, мон семьяным Сарапулэ кошки шуса. Нош уже пыриськи Сарапул ёросэ. Вот. Отын кырӟан вордӥськиз, табере Сарапул ёрос понна кырӟаськом. Ну, кылем арын кыӵе ке но тон рэп манеръя возьматӥд вал кадь, ведь номеред вал, нош туэ? Со не совсем рэп, отын эстрадной кырӟан вал, тэчай, нош туэ калык кырӟанлы матэгес. Удмурт рокез азинтэ Пичи Пурга ёросысь «Эрик» группа. Концерт азьын пиос йӧн-йӧн пуко. Тулкымъяськонзы, сюлмаськонзы уг ик шӧдӥськы. Кыӵе мылкыдъёсты? Настрой боевой милям туннэ. Сейчас потом и лэйкатом. Пиос, вералэ, кин тӥлесьтыд имиджзэс кылдытон бордын ужаз? Ми ваньмы ӵош малпаськиськом. Ми ӵош малпаськиськом. Маркин тӥни кылдоз. Маркин кылдэ. Соин ик ми группа. Нормально. Нормально, нормально. Али гинэ сцена вылысь Эгра ёросысь «Квинтет» группаысь артистъёс. «Элькуновидение» куать ар ӵоже мынэ ке, соослэн киязы ньылетӥез дипломзы. Пиос, ну кыӵе мылкыдын сцена вылысь кошкиды? Стырмы миле. Только зажигать, ӟуч сямен вераса, зажигать карыны кутским вал, эшшо одӥг припевез мед усал на вал. Кемжытыны эшшо кутским. Кемжытыны кутским вал. Зал кемжиз и кӧт тыронтэм кадь ми кошким. Собере кӧня минут кырӟан чузъяськиз вал? Ну, куинь. 3 минуты 20 секунд. 3 минут но 20 секунда. Кызьы пумитазы учкисьёс? Туж яраз пумитамзы. Туж зол пумитазы. Чабизы. Сцена вылын ужез радъяло «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь ӧрӟи пиос Александр Бикузин но Пётр Пушкин. «Элькуновидение» котькуд ар соос пыр ортче. Шекъёстэк уг луы шуо, но со шекъёс артистъёслы кужмогес, яркытгес луыны юртто. Тани шӧдӥсько, тросгес но тросгес чебер кырӟанъёс луо. Кылсярысь, али шуыны луэ ини, кизилиос ӝуатӥсько, со буш кылъёс ӧвӧл, со зэмзэ но туж чебер кырӟанъёс, нимысьтыз но гожтэмъёсыз вань со понна. И мон, мон верасал, «Элькуновидение» аръёсъя будэ, будэ ӟечлыкезъя. Азьвылъёсы ке учконо, нырысь веразы: «Тон мынод» шуыса, адями мынэ вал «Элькуновидение». Али отчы сюрон понна ёросъёсын зэмзэ но кыӵе ке но ӟырдыт ожмаськон ортче, и со шӧдӥське ини финал люкетаз. А эшшо вуоно арын валтӥсь кузьымез луоз 100 000 манет. Мон али сцена вылэ потӥсько, я вождэс эн вайла. Саша, дышетӥ-а, вунэтӥськод-а? Дышетӥ. Но котьку бордам возисько, малы ке шуоно, янгышаны татын уг яра. Зэм но, янгышаны нуисьёслы но, артистъёслы но уг яра. Нуисьёслэн печатлам кылъёссы ки улазы ке, артистъёслэн кылъёссы сцена вылын выронзы йыразы луыны кулэ. Туэ кылем арын янгышсэс палэнтон бордын трос тыршизы Татарстанысь Менделеевский ёросысь воргоронъёс. Туэ соос куинь кузя, кылем арын пӧлазы нылкышнооссы но вал. Ну, уже асьме докаин на Менделеевскын репетировать карыны с учётом радиомикрофонов и с учётом, чтобы кылыны одӥгмес одӥгмы. А нылкышноосмы кылемын сураськимы, потому что ребери луиз, микрофон но пуктӥзы кытчы мар, соос но омразы. Мон кышномурт кылӥсько, ачкы чик кылӥсько. Озьы ик луиз. Нош улосчизы Огырчи ёросысь Эдуард Мираев удмурт сцена вылын нырысьсэ. А кырӟандэ ачид-а малпад? Кырӟанме ачим малпай, да, мон. Мон больше кышкай вал, думал, может, русский калыклы или мар. Больше этот, а вормыны, не вормыны, со сярысь мон вообще малпасько, просто так кырӟанме адӟытыны, что вот сыӵе кырӟан вань. Может, кинлы ке сюлмаз пыроз. Чик но мактаськытэк шуыны луоз, туэ «Элькуновидение» вожвылъяськонын чузъяськем вань кырӟанъёс учкисьёслэн сюлэмазы каръяськизы. Вераськон мынэ ини конкурслэсь географизэ паськытатон сярысь. Мы, конечно, очень рады, что у нас конкурс уже приобретает не только региональное значение, и к нам приезжают уже из других регионов, и это тоже очень здорово. В общем, я думаю, что мы растём и в профессиональном плане, и в плане охвата обшира той территории, которой мы хотели бы привлечь. Вот сегодня мне задавали уже вопрос, готовы ли мы выйти на уровень уже не только России, но и на уровень международный. Я думаю, что мы уже готовы. Нош 2017-тӥ арлэн «Элькуновидение» конкурсаз вормись тодмо луоз «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонын ньылетӥ шуркынмонэ. Та сюжетысьтымы ик адӟиське, кыӵе тунсыко но яркыт ортчиз конкурс. «Элькуновидение» 2017 конкурсэз ортчытонын куара сётон амал воштӥськиз, тодады вайытом. Ёросъёсысь но каръёсысь быръем адямиослэн куараоссыя 19-эз пӧлысь 14-эз телеверсие шедизы. Озьыен, ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз адӟыны луоз таӵе ёросъёсысь но каръёсысь кырӟасьёсты но коллективъёсты. Асьмеос дунъяны быгатом, адӟыны быгатом Сарапул ёросысь кырӟасез Павел Смирновез. Та дырлы солэн 94 балл шыкысаз. Эгра, Каргурт квинтет, пиосмуртъёслэн квинтетсы 90 балл басьтӥз. Шаркан ёросысь Александра Протопопова 78 балл. Вавож ёросысь «Валан» ансамбль, солэн али 68 баллэз. Ижкар, Индустрий ёрос, Владимир Вахрушев 64 балл басьтӥз. Глазкарысь Наталья Богданова 58 балл. Кез ёросысь кырӟась Сергей Ефремов потӥз финалэ, солэн 56 баллэз та дырлы. Пичи Пурга ёросысь «Эрик» группа 56 баллэн та дырлы. Алнаш ёрос, Анастасия Иванова 52 балл. Можга ёросысь Сергей Вотяковлэн 38 баллэз. Дэбес ёросысь Ольга Перевозчикова 36 балл басьтӥз. Татарстанысь Агрыз ёросысь Эдуард Мираевлы 26 балл сётӥзы. Татарстанысь ик Менделеевск ёросысь «Тау 17» триолэн 24 баллэз. Вотка карысь Любовь Иванова но Лариса Загуляева 22 балл люказы. Меӵак эфирын нимысьтыз ӧтем жюри та баллъёс вӧзы ватсалоз аслэсьтыз, соку тодмо луоз тужгес усто кырӟасьлэн нимыз. Нош телевизор учкись тужгес синмаськытэм кырӟась понна СМС куаразэ сётыны быгатоз. Озьы ик тодомы тужгес усто кылбурчилэсь но тужгес усто крезьгурчилэсь нимъёссэс. Ну вот мыным малы ке потэ, ньылетӥ шуркынмонэ «Светӥ дорын куноын» туж ӟырдыт луоз шуыса. Ну, мон сямен, котькыӵе вожвылъяськон, конкурс, шуом, тошатскон, со одно ик тулкымъяськонлэсь градуссэ будэтэ, котькин учкись но вожвылъяське дыр, пыриськись но вожвылъяське. И мон малпасько, кыӵе секыт луоз жюрилы. Яра, мон жюриын ӧвӧл. Зэмзэ но, туж-туж пӧртэм кырӟанъёс чузъяськизы туэ «Элькуновидение» конкурсын. Рокез но вал, рэпез но вал, олокыӵе пӧртэмез но вал, калык кырӟан но гуръёс но кылӥськизы пӧлазы. Ну, шумпотто асьмемыз кырӟан гожъясьёсмы, тросэзлэн кырӟанъёссы, нырысьсэ «Элькуновидение» чузъяськемъёсыз калык пӧлы но вӧлмизы ни, паймытӥзы, сюлмазы пыризы калыклэн. Кызьы ас вакытаз Виталий Шоркинлэн кырӟанъёсыз калык пӧлы вӧлмизы но калык кырӟанъёс кадь чузъясько ни, о ведь. «Мае курид, ваньзэ кузьмай», «Зини», «Нылашлы кузьмай сяська», «Италмас», «Мемиен люкиськон», «Арганчилы», «Катя, Катерина», вот тани та кырӟанъёс, зэмзэ вераса, о ведь, мынам пичи дыр вакытысьтым кырӟанъёс кадь, малы ке шуоно, Виталий Шоркин Аксакшур школаын крезьгурлы дышетӥз, мон но шуд усиз на ай, мыным но солэн дышетэмезъя ӧжытак, шуом, тодон-валан басьтыны, кырӟанъёсты дышетыны. Ну вот, дунъяны луэ та крезьгурчилэсь быгатонлыксэ аръёс ортчыса ини, о ведь, соку пичи дыръя оло валано но ӧвӧл. Ну, гожтӥз Виталий Шоркин ог 60 кырӟан, туж трос малпанъёсыз на вал ай азьланезлы, туж жаль, улонысь вазь кошконо луиз. Ну, шумпотымон, солэн нылыз Виктория Шоркина азьланьтэ атаезлэсь ужзэ. Али сюжетын тодматскомы Викториен но солэн атаез сярысь тодэ ваёнъёсыныз. Туж яратӥсько мон соосты ваньзэс. Сыӵе тани инструментъёсмы милям. Электронный. Но одӥгез эшшо вань на, мыным кузьмазы вал та. Туж пайми вал, малпасько, мар та таӵе коробка. Кызьы соин шудыны, мынам азьло адӟеме но ӧй вал, уг но тодӥськы вал, что таӵе двойной варганъёс луо. Кузебай Герд нимо гимназиысь пичильтык висъет. Чапак татын уло аспӧртэм крезьгуро инструментъёс. Нош со сяна та висъетын «Шулан» ансамбльлэн кӧкыез. Гимназиысь крезьгур доры кыстӥськисьёс, ансамбле ветлӥсьёс татын нырысьсэ нотаосын но крезьгуро инструментъёсын тодматско. Ну, у тебя даже интереснее, между прочим, вариант остался, да? Крезьгурез улӟытыны дышетскон понна трос тыршоно. Та пиналъёс сое умой тодо. Соин ик дышетӥсьсэс но, Виктория Шоркинаез, сак кылзыны тыршо. Кин сюйлэсь шуланъёсын шудэ, кин ке кияз блокфлейтаез кутӥз, мукетъёсыз аккордеон быръизы. Ӝуась синъёссэс адӟиськод ке, мукет крезьгуро инструментъёсын но тодматэм потыны кутске, валэктэ дышетӥсьсы Виктория Шоркина. Ӧнерчи ачиз крезьгуро дуннее выемын, нош инструментъёс со висён выллем. Школаын гинэ мар, дораз но лыктыса паймиськод. Та мынам комнатае, татын мон улӥсько. Мон туж яратӥсько олокыӵе но шипящий, звенящий инструментъёсты, со мынам висёнэ. Нырысь ик таизэ адӟыто ай. Татын мынам олокыӵе но, оломар но, таиз тани казу, уг тодӥськы, быгато али, ӧй дышы на шудыны. Алёша ке братэ мынам туж умой быгатэ шудыны, мынам весь толке ӧвӧл на дышыны. Тани шкатулка мынам. Туж яратӥсько мон сое кылзӥськыны. Я. Ваньзэ шуак уд адӟыты. Тани тӥледлы, Анастасия, шудэ. Таиз инструмент рабаба нимаське. Мыным Алёша ик сое Египетысь ваиз вал. Таиз посох дождя. Самой-самой дуноез со папалэн баянэз. Та баянэн кӧня меда кырӟан гожтэмын шуса малпасько мон али. Чисто соин со выре вал. Мон даже тузонзэ уг ӵушылкы. Память шуса мед со кылёз. Атаез нош Викториялэн шаерысьтымы тодмо, дано крезьгурчи Виталий Шоркин. Со 2013-тӥ арын 58 аресаз улонысь кошкиз. Та вакчи дыр куспын 60-лэсь уно кырӟанъёсын удмурт крезьгуро дуннеез узырмытӥз. Таиз туж дуно, мон куалекъяськи ини сое гинэ усьясько. Татын солэн гожъям кырӟанъёсыз, мон сое сканировать тӥни. Вот. Туж трос ведь сыӵе кырӟанъёс, кудъёсыз дырыз дыръя тупасьёс, котькудӥз политический кырӟанъёс. Кудӥз одӥгез тани сыӵеесь но вань. Малы ке но, мариз ке но ярамтэ, тупамтэ. Семья архивысь таиз видео — одӥгез берпуметӥосыз пӧлысь. Виталий Шоркин нылзэ ачиз кырӟамзэс видеосюжетэ гожтыны куриз, пе. Кошконзэ шӧдыса, вылды, ӧй тэт. Шуиз, пе, тодэ ваёнъёсы кельтон вылысь гожтоно. Атай котьку лӧп уз луы ук. Кырӟан нош Викториялэн одӥгез яратоноез, семьязы сярысь уго. Ачиз но пичи Алёшик выныз сярысь. Кӧня мон асме тодӥсько, котьку мынам папа шоры учкемын. Со ёника вал милям туж тунсыко, али соос синтезаторъёс, пианиноос луэмын. И папа котьку баянэн но, ёникаен шудэ вал. Мон со бордын будэмын, клубе но ӵош ветлӥськом вал. Соку ик туж тунсыко история луэм вылэм, со шуэм вылэм: «Мынам нылы Иоганн Бах кадь луоз». Кышномурт юам отысь: «Мама, Иоган Бах-а, мар-а?» Котьку сьӧраз тёп-тёп гинэ, пе, мынӥсько вал клубе. Улосчиосмылы умой тодмо Виталий Шоркинлэн мукет кырӟанъёсыз но. Соос пӧлын «Вордӥськи мон Пуроын», «Куке курид тон мынэсьтым», «Чагыр инмын пишто кизилиос» но мукетъёсыз. Огшоры улонысь басьтэм учыръёс, задор крезьгуръёс улсын калыкмылы али но туж кельышлы. Вордӥськи мон пуруын, Пичи Пурга районын, дышетски интернатын, Аксакын. Дас вить ар интылӥзы, лу визьмо весь шуизы, визьтэмлы сюрес ӧвӧл коммунизме. Ой, шудэ, мынам шудэ, кукей пус быдӟа гинэ, кукей пус сямен куке но пилиськоз. Ой, визьмы, мынам визьмы, йырсие кузьда гинэ, трос а бен отысь визьзэ сыналод. Умой-умойзэ ке верано, со весь шуэ вал: «Ну, Вика, тон мынам гес». Со быгатэ вал любой гурез, со шуэ вал: «Потэ-а, мон али тыныд «В лесу родилась ёлочка» шудо китайский кылын или бигерен, кыӵе но». И туж капчиен со оло кызьы быгатэ вал. Мон сомында дышетскемын, мон озьы уг быгатӥськы. Котькыӵе простой гурез со аккордъёсын, вариациосын шудыса лэзе вал. Ну, вань ук сыӵе музыкаын направлениос. И шӧмыз шӧдӥське вал, что со Китай. Куддыръя магазинэ поръяны мынком вал. Ойдо, нылы, ӵош ветлом шуса. Быдэс сюрес со шуэ вал: «Али мон верасько кылбуръёсын». Малы со йырын кылемын ӧвӧл? Кылбурен чисто быдэс сюрес вераське вал. «Мон туж шудо адями, — шуэ Виктория. — Со вакытэ туж узыр но. Байлыкез крезьгуръёс бордын». Кырӟанъёслы кылъёс, кылсярысь, гожтэмын тани та зарни тетрадьын. Соос шимес оло мар мында. Со куинетӥ альбомзэ ӧдъя вал поттыны. И вань со. Кылбуръёс но, гуръёс но кассетаен гожтэмын. Ӧй вал на, соос, солэн вал хорез, ансамбль «Боляк». Ну, ӧжытак озьы ветлылэмын, гуртъёстӥ кырӟаллямын. А озьы со кырӟанъёс но кытын но ӧвӧл. Соосты улӟытон бордын Виктория азьланяз ужаны малпа. Атаезлэн кырӟанъёсыз кылзӥсьёс доры одно вуыны кулэ уго. Али нош тодмо ужъёссэ выльдэ. Студиын пӧртэм инструментъёслэсь куараоссэс гожтыса, кырӟанъёсты узырмытэ. Собере тани, кылсярысь, «Шулан» ансамбльысь пиналъёсын ӵош со гуръёсты сцена вылын но быдэстыны тыршо. Алигес со озьы улон монэ берыктӥз, малы ке но мынам туж потэ, адямиос медаз вунэтэ Виталий Шоркинэз, кырӟанъёссэ, тросэз малпало ини, со народной кырӟанъёс шуса. И мынам туж сыӵе усто пӧрмиз, шуланъёсын, пиналъёсын ми туж шумпотыса соосты шудӥськом. Нош азьланезлы эшшо одӥг малпанэз вань: атаезлэсь кутскем ужзэ быдэстоно, нотаосын тетрадь поттоно. Папалэн сыӵе малпанэз вылэм нотаос поттыны, сборник, аслэсьтыз кырӟанъёссэ, со даже матрица но лэсьтыса вуттэм вылэм тӥни. Но ужез мынымтэ дальше. Мон сое толон адӟи. Озьы мама мыным вераз. Мон паймемын, мон уг тодӥськы вал сое. А кызьы сое учконо, мар отын? Сое зеркал пыр эскероно, учконо, тани мар отын пӧрмиз. В. Шоркин, «Сюлэм гуръёс». Ваньмыз одно ик луоз азьланяз. Али нош Виталий Шоркинлэн нылыз доры, дано крезьгурчи доры сямен ик, мылокыдо кыстӥсько пиналъёс но быдэ вуэмъёс. Соос эшшо но ужаны, крезьгуро дуннеез узырмытыны бурдъяло. Зэм, крезьгурчилы асьме улонын капчи ӧвӧл, доре бертыса гань-гань улыны уг кемды. Тыршоно, ужано, шуэ Виктория. Нош луонлык кылдэ ке, дорад но чус улэм уг поты. Инструментъёс шудыны кулэ, чузъяськыны. Соос улэп макеос ук. Мар бен сӥзёмы Викториялы, малпанъёсыз мед быдэсмозы шуыса. Одно ик атаезлэсь ужзэ азьлань нуыны кужмыз но, тазалыкез но мед тырмоз. Пичи Пургаос Виталий Шоркинлэсь нимзэ буре вайыса, нимысьтыз солэн нимыныз фестиваль но кылдытӥзы. Кык пол ортчиз ни та тунсыко, чебер, яркыт ужрад, отын ёросысь кырӟан гожъясьёс но кырӟасьёс асьсэлэсь ужъёссэс калык азе потто. Сыӵе ужрадъёс зэмзэ но бурдъяло искусствоен вырись адямиосты азьлань мыныны, азьлань нуыны, кужымзэс кыдатыны, шуом, ведь. Фестивальёс но, пӧртэм конкурсъёс, вожвылъяськонъёс озьы ик кыдато, шуыны луоз, искусствоосъя элькун школаын дышетскись суредасьёсты но, вуоно крезьгурчиослы но. Со сярысь вераськомы рекламалы вис бере. Азьланьтӥськомы Светӥ дорын кунояськонмес. 30 ар талэсь азьло шаермылэн шоркараз усьтӥськиз крезьгуръя класс. Пӧртэм гуртъёсысь 20 нылпиосты вайизы но дышетыны кутскизы крезьгурлы. Чапак тӥни та бордысен ик кутскиз историзэ элькунысьтымы искусствоосъя школа. Та школаез пыр потэм нырысетӥоссэ, ну, унозэ, шуом, усточиосты артэ пуктыны, ӵошатыны луысал Пушкинлэн дышетскем лицейысьтыз, шуом, выпускникъёсын. Тани та школаез йылпумъям уноез адямиос туннэ асьмелэн зэмос данъяськонмы луо. Кӧня ке гинэ тани вералом. Удмурт кун филармониын кивалтӥсь Алексей Фомин, шуом, Йӧскалык театрысь валтӥсь режиссёр Алексей Ложкин, «Италмас» ансамбльлэн художественной кивалтӥсез Семён Байкузин, элькунысьтымы симфония оркестрлэн валтӥсь дирижёрез Андрей Гордеев, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь режиссёр Анатолий Добряков. Шарканысь вань удмуртъёслэн Тол Бабайзы Валера Широбоков, нылпиослэн «Камали» студизылэн кивалтӥсез Анатолий Эркишев, хорысь артист Денис Белослудцев. Якшур-Бӧдьялась «Воля» ансамбльлэн кивалтӥсез Николай Вахрушев, Москваысь Никулин нимо циркысь артист Василий Степанов. Ваньмынызы туж матысь тодматэм потэ вылэм, но жаляса верано, дырмы солы уз тырмы шуыса, ну, солы шумпотыны но луэ ведь, дырмы уз тырмы шуыса, но одӥгеныз озьы ке но матэгес тодматском туннэ. Мон официально ужасько МЧС-ын, пожарный луыса. Татын, как бы, таиз аслам. Таиз лул-сюлэмлы. Да, потому что музыкатэк, ну, кызьы но уг быгатӥськы. Малы ке шуоно, хоть кытчы кошкы, если кырӟамед потэ ке, всё равно кырӟалод. Соиз понна ик мон школ. Со понна ик басьтӥ аслым тазэ. Медам нокин но мешать шуыса. Дмитрий Загребин, кырӟась, кырӟан гожъясь но аранжировщик. Удмурт эстрадае сэзь пыриз эктытӥсь туала гуръёсыныз. Нырысьёсыз пӧлын гуръёсын удмурт дискотекаос ортчытъяны кутскиз. Ужан удысэ вошъяз ке но, крезьгурен ноку ӧз люкиськылы. Кемалась ик ӧвӧл аслэсьтыз студизэ усьтӥз. Ну, тани та программаын тани орган, ой, баян, таиз балалайка, татын озьы ик ударный, бас-гитара. Вот, и ваньзэ отдельно гожъяськод. Ага. А кызьы валаськод сое, кытчы, мае кутоно? Тынад крезьгурлы нимысьтыз дышетскемед вань-а? Вот аранжировщиклэн кыӵе луыны кулэ тодон-валанъёсыз, шуом, аранжировщик? Мон ӧвӧл дышетскемын, но мон преподаватель музыки. Мон быдтӥ Воткинский педагогический колледжез, озьы ик ваньзэ, кызьы шуо, гожъяй партиосты, дирижёр, милям сольфеджион партиосты но гожъяны косо вал, отдельно каждыйзэ. Озьы ик ми дирижированиен но ветлӥськом вал. Ну, каллен валаськод. А кыӵе быгатонлыкъёсыз луыны кулэ аранжировщиклэн? Ну, солэн мед слухез луоз. Фантазиез мед луоз. Верано ке дак, милям али аранжировщикъёс, ну, удмурт сямзы ӧвӧл. Шӧмзы ведь. Да, шӧмзы. Вот, так что мынам аслам но удмурт сямы вообще ӧвӧл. Хотя вроде тыршисько, удмурт кылэз но тодӥсько. Вот, шуко ук, Эркишлэн тани медленнойёсыз пӧрмо, а, ну, уже дискотечный, малы ке но клубный весь пӧрме. А мыным потэ сыӵе лэсьтэм. Со мед удмурт луоз, но дискотечный. Ага, вот. Вот али мар бордын ужаськод, Дима? Ну, тани, мар та, дискотечный-а? Ну да, тани аслым гожтӥ пока, кылъёс куяй. Кылъёс куяй пока, тани, ну, пока ӧй на гожты, кызьы шуод ай. Аслад кырӟамед, да? Да. Пока кылъёстэс ӧй на, ну, на ходу могу. Тынад нырысь крезьгур. Синмаськи, тыныд вераляй, тыныд возьмасько, туннэ укно улад. Ой, малы светӥ, ой, малы светӥ, тон монэ нош алдад. Ну, кызьы ке. Ну, кылъёсыз пока ӧвӧл ай, пока. Ну, кыӵе тыныд умой, ачид ик вот пуксид, кылъёссэ но малпад, крезьгурзэ но малпад, ачид ик дӥськутсэ но кылдытӥд. Ну да, соиз понна, малы мон шуко, со понна ик басьтӥ тани аслым, кызьы, мон аслым. Чисто мон студия басьтӥ аслым. Вот гожъян аслым, нокинлы ке но, чисто аслым. Ну, лыкто ке, курисько ке, мон, конечно, записать карисько. Если тон тани сайкаськод уин, и тынад йырад пыре кыӵе ке кырӟанъёс, султӥд но кошкид студие, нокин но тыныд уг мешайтты. Куинь часкын, вить часкын, всё. Тон можешь смело лыктыны, куян и сохранить карод. Как бы соиз понна мыным кельше. Вот, кызьы золгес, а, ну, озьы, кызьы роялен шудӥськод, как бы фортепиано. Чиньыосты чувствовать надо. А вот тынад татын тани крезьгуро инструментъёсыд сыло. Гитара но вань, орган, соиз баян дыр, о. Соиз аккордеон. А, таиз мар-а? Таиз бубен. Тае тон соосты кутылӥськод-а, озьы ик кырӟанъёсты гожъяськод? Ну да, куддыръя, как бы, если инструментъёс ӧвӧл ке, мынӥсько, ачим но кунам тык-тык-тык зӥбылӥсько. А кудӥз умойгес, улэп инструмент кылӥське, яке? Улэп инструмент умойгес, со понна ик, как бы, тыршисько мон лэсьтыны, тани тазэ комнатае полностью мед живой инструментъёс шудозы, ачим со палаз кошко. Вот, ку пӧрмоз, ук тодӥськы на. А таосыныз но шудӥськод-а, ачид-а? Да, органэн но шудӥсько, гитараен но шудӥсько. Эшшо кырӟаса лэзь на вал. Вот, тани тазьы сыре прописать кариськод гармошкаез. Ну, вот озьы-а, тазьы-а, но со поттэм куаразъя шудытӥськод тон ведь ачид. Ну да, кызьы зӥбиськод тани. Золгес зӥбид ке, так. Даже кызьы зӥбод чиньыеныд. Кырӟан может вордӥськыны, может вообще вордӥськытэк, даже если туж чебер кылъёс луозы, малы ке шуоно, гожтӥд ке аранжировказэ урод, ну, уз поты со но кытчы но. Ну да, кык пол, куинь пол, ньыль пол радиоын шудоз, и всё. Сразу просто вуноз. Вот, а если гожтэмын ке чебер аранжировка и кылъёс, крезьгурез чебер гожтэмын ке, вот соиз как бы и кылзӥсез но кылзэ, и курисез но куре. Дмитрий Загребин та школаысь одӥгез дышетскись гинэ. Нош туннэ нуналлы учконо ке, соос 400-лэсь трос йылпумъязы ини школа, искусствоосъя школаез. Тросэз герӟазы улонзэс крезьгуро дуннеен. Озьы ик школа данъяське суредасьёсыныз но. Тросаз элькун, Россия но калык куспо вожвылъяськонъёсын та школаын дышетскисьёс вормисьёс пӧлын. Кызьы меда дасяське пусйыны 30 аръем юбилейзэ искусствоосъя элькун школа? Кыӵе соослэн вормонъёссы, маин данъясько, кыӵе азьланезлы чакланъёссы? Та сярысь вераськон вылысь ӧтимы студиямы туннэ искусствоосъя элькун школалэсь кивалтӥсьсэ Надежда Петровнаез. Ӟечбуресь, Надежда Петровна. Ӟечбуресь. Иванова. Но вуоно суредасьёслэсь дышетӥсьсэс, элькунысь искусствоосъя удысысь дано ужасез, кун премилэсь лауреатсэ Василий Николаевич Морозовез. Ӟечбуресь, Василий Николаевич. Ӟечбуресь. Ну, Надежда Петровна, кыӵе мылкыдъёс бугыръясько ни, дыр, ведь юбилейдэс пусъён азьын, валтӥсь ужрадды азьпалан? Ну вот, мы 30-летие не считаем как таковым юбилеем. 5 лет назад мы отмечали действительно юбилейную дату, официальную, 25-летие школы. Это было с размахом, это было в Удмуртской государственной филармонии. Очень хорошие были отзывы и по музыкальной части, и по художникам. А в этом году как бы коллектив также пожелал, что мы должны сделать и концерт, мы должны сделать и конференцию, и проводить творческие встречи с нашими выдающимися выпускниками, чтобы дети, нынешние учащиеся, знали, за кем им идти, к чему им нужно стремиться, и чтобы у них были вот такие хорошие, качественные ориентиры. Поэтому вот если сказать, какие у нас планы, буквально вот в ближайшие 2 недели очень насыщенный график. У нас будет в эту пятницу уже, ой, у нас будет встреча с нашими первыми выпускниками. К нам придут Алексей Фомин, директор Удмуртской госфилармонии, придёт Алексей Ложкин, это главный режиссёр Национального театра нашей республики, и придёт Андрей Гордеев, не так давно назначенный главным дирижёром симфонического оркестра Удмуртской Республики. Поэтому я думаю, что эта встреча будет очень тёплой, очень интересной. И самое главное, то есть наша задача всё-таки профориентация среди наших будущих, среди наших детишек, чтоб они знали, кто такие наши выпускники и к чему им стремиться, поскольку воспитываем мы национальную элиту, как я говорю, национальную интеллигенцию нашей республики. Бомонд. Бомонд, да. Вот, азьло верало, 30 ар талэсь азьвыл ведь дышетӥсьёс асьсэос пе гуртъёстӥ ветло вал, со быгатӥсь пиналъёсты, вуоно дышетскисьёсты утчаса но соосты татчы вайыны тыршыса, туннэ югдур, практика воштӥськиз-а? Ӧз воштӥськы, так. Озьы ик? Озьы ик. Гуртъёстӥ озьы ик ветлӥськоды? Да, озьы ик ветлӥськом. Али гинэ, значит, проехали мы буквально пять районов вот в этом году и выбирали, политика была такая, чтобы выбрать те районы, откуда детей как можно меньше. Мы выезжали в Кизнерский, Граховский район. Очень интересная была встреча с Бускиным, Геннадием Бускиным. Специально выходили на эту фамилию, лауреата премии «Признание» Удмуртской Республики. И вот наша встреча была, наши дети проводили совместный концерт в Кизнерском районе с гармонистами. И там отклик хороший, и от нас очень хорошая даже идея появилась, не сделать ли нам в Национальном театре концерт в два отделения, где будут и гармонисты кизнерские, и в том числе наши девочки и мальчики. И дальше мы выехали в Граховский район, поскольку не все даже профессиональные коллективы выезжают в столь отдалённые районы. И публика принимала достаточно хорошо. Большое спасибо хотелось бы сказать и начальнику отдела культуры Граховского района. То есть показали мы наш оркестр, и поступили ещё заявки привезти к ним духовой оркестр, капеллу вывезти. Тӥ возьматӥськоды асьтэ дышетскисьёстэс но озьы ик учкиськоды, Да, убиваем двух зайцев, как я говорю. Ведём и профориентационную работу, ведём просветительскую работу, и в то же время подбираем будущих абитуриентов к себе в школу. Тани ма ми быгатӥськом, вот тӥ но сое быгатоды. Да, да. Ведь именно это видя, дети видят, и родители, и бабушки, и дедушки видят то, что умеют наши дети, у них появляется такое огромное желание, что нужно попасть в эту школу. Вот нынче, например, мы выезжали ещё и в Красногорский район, тоже отдалённый, оттуда у нас было, ну, единицы учеников, и нынче к нам приехало два ребёнка. Выезжали в Глазовский район. То есть вот стараемся выехать в те точки, откуда, как я и сказала, очень мало выпускников. А вот традиционно большая часть сами приезжают, это Якшур-Бодьинский район, Малопургинский, Южная Удмуртия очень активно. Вот нынче алнашцы молодцы, шесть человек к нам приехало, парни. Поэтому огромное спасибо тоже администрации, потому что мы очень плотно работали с администрацией Алнашского района. Так что А суредасьёсты озьы ик-а, Василий Николаевич, утчано луэ, яке тӥ ужъёссэс учкыса гинэ басьтӥськоды? Ну, ми доры вуогес дыр уже, шуом-а, мар-а. Милям ше, вот азьлон мон тоже Алнаш районэ ветлэме вань, да, Красногорский районэ ветлэме вань тоже. Ми ведь дышетӥсьёсын ветлӥськом вал тоже озьы. И концерт, и выставки, и отын сразу учком вал ужъёссэс нылпиослэсь, так, и рекомендация сётӥськом, мар-а вал родительёссы, мед лыктозы шуса. И ше форма вал, ну, али тани милям, в принципе, отделение ше бадӟым ӧвӧл, и ми доры вуо нылпиос, и ми соосты утчаськом, учкиськом, и самой умойёссэ шедьтӥськом всё равно. Суредасьёсты дышетыны берлогес кутскиды ук, нырысь ик крезьгурчиосты дышетыны Да, кутскизы, первый музыкальное отделение вал. Собере ещё тани лэсьтӥзы художественное отделение. Трослы берлогес-а? Татын кылдӥзы ни, таяз юртын. Ну, основной вот соослэн вал отын класссы, туж пичи гинэ класс вал, оборудованизы туж ляб вал отын, школа-интернат номер 2 кытын вал, да, соослэн, так. И, ну, не оборудованный, шуом, ше классъёс, мон отын ещё девятой школа искусствын ужакум, соос доры ветлӥ вал, Ветлӥсь дышетӥсь луыса, ветлӥсь ведь? Дышетӥсь. Собере мон доры но вуылӥзы соос тоже девятой школае. И соос занятиос, воспитательёс нулло вал девятой школа искусстве, удмуртъёсты, первой группасы художникъёсты. Соос в основном вал Шаркан районысь малы ке. Вот первый художникъёс, они, Огзыя, огзы дыр тодыса лыктэмын. Со школа, тӥни кудӥз сярысь школа-интернатын кыкетӥ номеро, со Ленина урамын вал ведь, отын анай-атайтэм будӥсь нылпиосын ӵош дышетскизы ог вакытэ. Куать ар котыр? Да, озьы ик, эстэ, мон вунэтӥ ни, мон. Но отын Соку егит вал. Ми отын дышетӥсьёс даже сиськыны столовоез ветлӥськом вал, да, отын чисто удмурт кышномуртъёс ужало вал, да. И соос та быдӟа тарелкаоссы вал соослэн, и шыд поно, нянь сомында сёто пиослы. И соос туж зол сисько вал отын соос. Ну, мон паймыса учко вал. Со школаын крезьгуръя гинэ, кызьы тодады вайиськоды, ӧз кыдалэ пиос отын. Зэмос воргоронъёс кадь улонлы дышетскизы. Так соос армиын кадь вал соос, потому что соослэн комнатаос ше вал, да, бадӟым. Одӥгаз нылъёс уло вал, одӥгаз пиос уло вал. И отын ше перегородкаос но, мар-а вал, ше бадӟым класс, и соос отын кровать вылын кровать, и отын изё вал соос отын. И соос, да, и соослэн, конечно, вал всякие, тани Ложкин но вера, да, ситуациос, что со интернатской нылпиосын, со пиосын особенно. Вуонъёс, вуонъёс ведь. Да, потому что одарённой нылпиосты вайизы, чукназы вот это, да, ну, шуом, беспризорник нылпиосты. Со ведь, ну, всегда конфликтно. А ведь искусство, да. Дышетӥськод, небыт лулын, адями Ну, соос, сыӵе вал дыр политика, соос мед дышетозы тӥни та пиналъёсты небыт луыны шуыса. А соос асьсэлы дышетыны. Туннэ мукет югдур. Конечно, сейчас у нас условия, ну, я бы сказала, шикарные. И вот когда выпускники к нам приходят, они говорят нашим нынешним выпускникам, говорят, как здесь не учиться? Ведь у вас и классы есть. Если там нам было одно пианино на 20 человек, и мы, говорит, расписывали, кто сколько минут будет заниматься, то теперь у вас есть классы, есть комнаты для самоподготовки. Вы живёте не по 20 человек, а поживёте по три, по четыре человека в комнатах, своя столовая. То есть вот я говорю, практически мы отдельное государство. У нас и столовая, и медпункт, и своя прачечная. И вот единая большая семья. Мы все друг друга знаем, мы со всеми здороваемся несколько раз в день, как я малышей начинаю учить, вот приходят, ещё не знают, как себя вести. Я говорю, желаем здоровья друг другу как можно чаще, оно никому не помешает. И вот я говорю, и здороваемся по-удмуртски. И вот они там экспериментируют, кто как. Кто ӟеч буресь, кто умоесь. Вечером мне один мальчишка алнашский говорит, бур ӝыт. Вот, так что воспитываем. И меня воспитывают. Я их воспитываю. В общем, у нас и все, абсолютно все задействованы в этом процессе. Со понна даже вераме потэ вал, да? Вот Хорошавцев Виктор Геннадьевич милям школае пыраз учкыны, Энвиль Касимовен, так? И учкиз, ветлӥз, и ше комплимент сётӥз, да, вераз. Мынам пие али Швейцариын дышетске, да, и со более худших условиях дышетске, нежели татын нылпиослы условия лэсьтэмын. Озьы, озьы шуиз. Жаляды дыр ук. Вот, вот озьы шуиз. Удмурт кыллы дышетонды. Тани улон интыеныды ушъяськиды, но мон тодӥсько, тӥляд ведь туж трос данъетъёсты, котькуд ар 80, 90 вормисьёс пӧртэм конкурсъёсын луо. Крезьгурасьёсты но, кырӟасьёсты но, шуом, тани суредасьёсты но. Суредасьёсты но. А кытчы тыриськоды со кагазъёсты, со кубокъёсты, со кытчы? Складды вань-а, шуом? Складды вань-а, мар-а? Ну, у нас есть положение об архиве, где есть номенклатура утверждённая и отдельная папка, где собираются все грамоты, благодарности, победители. Ну, конечно, это цветная ксерокопия, потому что ребёнок от себя оторвать свой родной диплом, заработанный потом и кровью, да, хоть и там с участием преподавателя, он, конечно, не может, он везёт его домой, где уж они их дома держат. Раньше это, наверное, на стенке, теперь это называется портфолио, они складывают в папочку. Вот. А в принципе, все эти документы мы собираем в папки, и через 5 лет всё это сдаётся в Государственный архив. Ну, чтобы похвастаться, самое лучшее, и вот нынешние наши детишки, обучающиеся, чтобы они видели, гордились, и чтобы на них другие смотрели, мы всё это вывешиваем на нашу, так сказать, доску почёта. У нас целый некий такой иконостас есть, где висят. Стена. И обновляется вот эта стена. Штук 30 у нас там дипломов висит, и частично мы размещаем дипломы на нашем сайте, тоже сканированные цветные копии, поэтому можно посмотреть и там. Но дипломов, конечно, огромное количество. И причём, что я хочу сказать, как сольные дипломы, вот сольных, может быть, и не так много, потому что солистами дети могут быть только в старших классах. Но у нас же коллективы, у нас коллективы: духовой оркестр, народный оркестр, хоры, фольклорный ансамбль «Шудон». Хоров только у нас три штуки называется, да, и капелла мальчиков и юношей «Ингур», и хор «Звёздный дождь», и хор младших девочек, например. То есть это коллективы, и когда они получают диплом, они же его, получается, на всех получают. И получается, процент, вот мы как-то считали, сколько детей участвует в конкурсах. Вот требовалось статистические данные Москву подать, но подать в такой ситуации, что считать каждого ребёнка. Не один, который участвовал там в пяти конкурсах, а считать несколько раз. У нас получилось 801 человек, когда как в школе учатся 94, приняли участие в конкурсах и стали победителями. Несколько раз? Да, да, то есть Москва дала такую установку, что посчитать, вот это же труды, это же вклад определённый, это тоже где-то там взносы платишь, выезжаешь, получился 801 человек, хотя детей у нас столько нет в школе. То есть можно представить, что лет раз по восемь каждый принимает участие и сольно, и в групповом. Асьме элькунлы, асьме шаерлы дасяськом сыӵе ӧнерчиосты. Озьы ке но, сюлэм шумпотэ дыр, куке палэнэ кошко, палэнын данъяло удмурт шаерез тӥляд ик выпускникъёсты, шуом. Яке нош сюлэм вирен кисьтӥське, да, шуом, жаль, оло кошкизы шуса. И то, и другое, я бы сказала. Потому что, конечно, гордость, что поступают ведущие вузы страны. Государственная академия музыки имени Гнесиных. Были выпускники Московской консерватории, Санкт-Петербургская консерватория, Академия художеств Санкт-Петербурга. Я говорю, у нас художников целый десант в Санкт-Петербурге живёт. Хорошие, крепкие, сильные дети, но, к сожалению, они не возвращаются. Вот. В Екатеринбурге парни, прошедшие, скажем так, школу капеллы мальчиков и юношей «Ингур», которые должны здесь работать. И часть, конечно, из них возвращается. Вот Семён Байкузин, художественный руководитель «Италмаса». На нужном месте, в нужное время человек приехал, он патриот своей республики, вот он приехал, вот он по-другому жить не может, без Удмуртии я, как он говорит, я жизни не представляю. И сколько наших детей в Казани, наших выпускников, они и в симфоническом оркестре, и в оперном театре работают, а у нас их не хватает здесь, в профессиональных коллективах. Конечно, очень жалко. И в то же время это показатель того, что качество у нас хорошее. 5-6 лет мы учим, но учим настолько, что при поступлении в музыкальный колледж, они у нас впереди Европы всей, как я говорю, сдают на 5 с плюсом все музыкальные дисциплины. Есть программа инструментального исполнительства, и внутри класс виолончели, то есть струнно-оркестровые инструменты, класс духовых инструментов — это фагот, гобой, кларнет, саксофон, тромбон, ну и так далее, и так далее. Называется духовых и ударных. Хотя мы выпускаем разовые ударников. Есть класс народных инструментов: балалайка, баян, гармошка, ой, не гармошка, а домра. И хоровое отделение, то есть хоровое академическое направление, музыкальный фольклор и вот художники, шестая программа. У нас шесть программ. Зэмзэ вераса, вот тани гуртысь лыктэм удмурт пиналъёс куке верало, мар со виолончель, мар со фагот шуса, ведь шудыса возьмато со. Туж зол. Туж зол. Ну, каким образом мы распределяем? Во-первых, конечно, когда дети приезжают, мы смотрим руки. Вот если руки хорошие, крепкие, сильные, то, значит, можно отдать на фагот. Смотрим, чтоб не было... А малы? А потому что фагот огромный инструмент, и нужно хороший охват руки. Если мальчишка хлюпенький, то, наверное, баян он просто не потянет. Мы, конечно, смотрим ещё и на папу. Папа, мама всё равно приезжает. Потому что там нужна физическая сила. Вот баянистам куда сложнее, им нужно и тягать меха, и в это время нажимать клавиши, да, кнопки. Кышномуртъёсты, кудъёсыз баянэн сцена вылын. Да, то есть там должна быть такая мышечная система, а духовики, если у них заболевание дыхательной системы, или там кружится голова, или, например, там, ну, там, астма, что-то было в детстве, уже духовые не пройдут, это будет профнепригоден. Мукет ласянь, тани духовой инструментэн шудны дэмлало ук, кыӵе ке но шуканэнызы курадӟонъёс вань ке. Но у нас эта установка не оздоровительный процесс, а всё-таки ранняя профессионализация. А тӥ кызьы бырйиськоды? Кинэ марлы дышетоно? А ми суредъя и шӧдыса сюлэмзэс. Вот адӟисько, мон Наталья Михайловна, тани тоже ужаськом, да, и мон кызьы ке валасько, мар-а шуко, милям-а та ученик или милям-а вал-а та ученик. И даже кудзэ басьтӥськом, например, и куддыръя кошко соос, да, и мон шӧдӥсько со муртъёсты, кудъёсыз малы ке уз дышетске шуыса, так. Со, конечно, ӧжыт луэ озьы дыръя, так. Кудъёсыз милям, даже тани музыкантъёс шуизы, кыӵе ке врачебной вань, марым, да, требования. Показатель. Да. Арт-терапия. А милям синъёсъя тоже зрение, тани синзы ляб луэ, да, напряжение бадӟым, кык школа, но ещё милям тани суредаськон, а так, и родительёсыз тоже шуо, вот это зрениез усе но усе ныллэн, например. И вот тоже басьто нылзэс, нылпизэс. Вот, тоже вань ишшо. Ну, собере суреданы быгатэмзэ но эскериськоды ик дыр, кинлы ке но сётымтэ. Ну, соос же экзамен сдать-то. Вступительный экзамен, соос тани суред, композиционный шуом, суред, натюрмортъёсын пуктӥське, так. Вот луэ композиционной, вот соос асьсэлэсь гуртсэс суредало, предположим, тема сыӵе. Деревняез суредало, так, более мае тодо. Собере соос, значит, это домашний ужъёссэс ваё, али портфолиосэс ваё, значит, грамотаоссэс, соос али туж дасяськысалык то, так, выдрессированные. То-то, да, и уже паспортной данныйёссы чисто вань соослэн отын. Вот. И собере ещё тани диктант гожто на, диктант. Ну, конечно, жаль луэ, ӟуч кылын диктантэз. Да. Куддыръя жаль луэ, шуом, ой, тани мон Четкарёвлэсь, да, пизэс поступать кариз вал. Данил? Да. Сыӵе умой суредась пияш, да. Сыӵе векчи-векчи со гуртсэ лэсьтӥз, каждой доскаоссэ, каждой сыӵе вот лэсьтӥз, сыӵе умой-умой композиция. Но диктант гожтыны уз луы, горд-горд луиз диктантэз. И озьы но, тазьы но, вот, ӧм басьтэ. Вот мон али малпасько, ведь сыӵе талантливый пияш вал, да, ну. Оло луысал дышетыны, ведь, да, вот. Дышетӥсез оло ӧз быгаты ас вакытаз кылзэ тупатыны. Ну вот, малы ке вот диктантэн, и мынам жаль потыса, али но малпасько, вот это, Даниллэн судьбаез, может быть, музонгес луысал, вот это. Туж талантливый пизы соослэн. 30 арес юбилей уд ке но шуэ, всё равно ведь люкаськыны малпаськоды, кытын со, кызьы ортчоз. Ну, вот здесь я бы хотела сказать огромное спасибо нашему выпускнику Алексею Фомину. И 25 лет мы отмечали в Удмуртской госфилармонии. И вот нынешнее 30-летие будет 11 ноября. Также Алексей Юрьевич нам предложил свой зал, где мы все соберёмся, покажем то, что мы можем, и музыкальные коллективы, и будет работать выставка художников. Поэтому я вас с удовольствием приглашаю на наше мероприятие. Пожалуйста, приходите, посмотрите, что мы можем. И идея концерта очень интересная. Вот идея, что есть у нас уже и мэтры, есть у нас и подмастерья. И вот концерт называется «Мастера и подмастерья». Будут задействованы коллективы, уже известные в республике, например, в Киясовском районе «Ӵырпичкаос», три выпускника наших в этом коллективе, ансамбль «Воля» из Якшур-Бодьинского района, в составе, да, руководитель, кивалтӥсез Николай Вахрушев. Будут в составе наших детских коллективов, исполняя, допустим, там играет народный оркестр, к нему присоединяется профессиональный коллектив «Золотая мелодия», где также наши выпускники. Играет духовой оркестр, выходят солисты государственного духового оркестра Удмуртской Республики. То есть вот такая интересная идея, когда дети себя почувствуют, когда у них за спиной стоят профессионалы, те, которые тоже прошли эту школу, я думаю, что у них вот действительно душа запоёт, и они будут играть, исполнять намного лучше, крепче, интереснее. Поэтому с удовольствием вас приглашаю в филармонию 11 ноября. Туж бадӟым тау луэ. Тау луэ туннэ лыктэмдылы. Ӟечкыласьком эшшо одӥг пол тӥледыз юбилеен. Нош телевизор учкисьёсмес али шулдыртоз элькунысьтымы искусствоосъя школаез йылпумъям кырӟась. Ой, нылъёс, чебер нылъёс, гуртады вуо туннэ. Кулэ ӧвӧл туг Нылъёс кышно утчасько табере, ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Мугоры мынам тып-тып, куараез синмаськытэ, яратон куре сюлмы, учке, нылъёс, мон шоры. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Котыртӥ вань улосэз, вань нылъёс ни быземын. Мынӥсько артысь гуртэ, сыло пиос мыжыкъёсын. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Кытын, кытын, кытын тон яратонэ, кытын, кытын, кытын тон яратонэ, кытын, кытын, кытын тон яратонэ, кытын, кытын, кытын тон яратонэ. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Ой, нылъёс серекъяса, пазьгиськоды сюлэмме, жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Жадиськиз ни утчаса, кытын тон яратонэ. Таӵе вал туннэ пумиськонмы. Выльысь ӧтиськомы, витиськомы тӥледыз телевизор азяды ньылетӥ шуркынмонэ. Меӵак эфирын уж удыслыко жюриен ӵош быръёмы «Элькуновидение» 2017 ар понна вормись кырӟасез. Нош тӥ, гажано учкисьёс, быгатоды ас куарадэс сётыны СМС пыр тужгес синмаськытэм кырӟась понна. Озьы ик та нуналэ быръёмы кылбурезъя тужгес усто кырӟанэз, озьы ик крезьгурезъя тужгес кельшем кырӟанэз. «Элькуновидениелэн» йылпумъян люкетэныз «Светӥ дорын куноын» программамылэн меӵак эфире потон дырыз али тодмо ӧвӧл на, со сярысь ивортомы бергес, соин ик кылзэ «Мынам Удмуртие» радиоез но учке «Мынам Удмуртие» телеканалэз. Нош туннэ понна милям ваньмыз. Ӟеч луэ!